ສິ່ງລະອັນພັນລະໜ້ອຍ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະຣະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ພະມຸນີນາດເຈົ້າພະອົງໃດ ຜູ້ຊົງກະທຳກຳອັນກະທຳໄດ້ຍາກຢ່າງຍິ່ງ, ພະອົງຊົງສະຫຼະເວລາສັ່ງສົມອົບຮົມພະບາລະມີ ນັບໄດ້ຫຼາຍໂກຕິກັບ ເພື່ອປະໂຫຍດແກ່ຊາວໂລກ. ຂ້າພະເຈົ້າຂໍນ້ອມໄຫວ້ພະມຸນີນາດເຈົ້າພະອົງນັ້ນດ້ວຍສຽງເກົ້າ. ຂໍນ້ອມໄຫວ້ແດ່ພະທຳ ອັນເປັນທຳທີ່ພະມຸນີນາດເຈົ້າພະອົງນັ້ນບູຊາແລ້ວ, ເປັນທຳທີ່ນຳສັດຜູ້ເຖິງພ້ອມດ້ວຍວິດຊາ ແລະ ຈະລະນະອອກຈາກທຸກ. ຂໍນອບນ້ອມແດ່ໝູ່ພະອະລິຍະສົງ ຜູ້ດຳລົງຢູ່ໃນມັກ ແລະ ຜົນ, ຜູ້ສົມບູນດ້ວຍຄຸນມີສິນເປັນຕົ້ນ. ຂໍຖວາຍຄວາມເຄົາລົບ ຄູບາອາຈານ ພະສົງສາມະເນນທຸກຮູບທຸກອົງ, ຂໍຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນຈົ່ງບັງເກີດມີແກ່ຍາດຕິທຳທຸກຄົນທຸກທ່ານ ທີ່ສະຫຼະເວລາມາຮ່ວມກັນບຳເພັນກຸສົນໃນຊ່ວງພາກຄ່ຳຂອງວັນທຳມັດສະວະນະ, ວັນແຫ່ງການຟັງທຳໃນຄັ້ງນີ້. ລຳດັບຕໍ່ໄປ ພວກເຮົາຮ່ວມກັນຟັງທຳຕາມສົມຄວນ. ມຸນິນທະວະທະນັງໂພຊາ ຄັບພະສຳພະວະສຸນທະຣີ ສະລະນັງປານິນັງ ວານີໄມຫັງປີ ນະຍະຕັງມະນັງ. ຂໍພະສັດທຳອັນອຳໄພໃນຫ້ວງແຫ່ງບົງກົດ ຄືພະໂອດຂອງພະຈອມມຸນີ ຜູ້ເປັນທີ່ເພິ່ງຂອງສັດທັງຫຼາຍ, ຈົ່ງກະທຳໃຈຂອງຂ້າພະເຈົ້າໃຫ້ເອີບອີ່ມ. ເນາະ ມື້ນີ້ກະເປັນວັນທຳມັດສະວະນະ, ວັນແຫ່ງການຟັງທຳ. ມື້ນີ້ຈັກຄ່ຳແມ່ຂາວ? ອອກໃໝ່ ຫຼືວ່າແຮມ? ມື້ນີ້ເປັນວັນພະ. ປົກກະຕິແລ້ວອາຈານກະຈະບໍ່ໄດ້ມາເທດ. ໃນຊ່ວງວັນທຳມະດາກະໃຫ້ຄູບາອາຈານແຕ່ລະອົງໄດ້ເທດໄປ. ມື້ນີ້ກະເປັນວັນພະ ເລີຍພໍມີເວລາຈັກໜ້ອຍ ມາໂອ້ມາລົມ ມາສົນທະນາກັນ. ວັນທຳມັດສະວະນະ ແປວ່າວັນແຫ່ງການຟັງທຳ. ຄວາມຈິງແລ້ວວັດເຮົາກະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນວັນໃດໆ ກະມີການຟັງທຳຢູ່ສະເໝີໆ. ບໍ່ວ່າຈະເຊົ້າ ສວຍ ແລງ ກະມີການກ່າວທຳຢູ່ເນືອງໆ. ແທບຈະບໍ່ມີເລີຍວ່າມື້ທີ່ບໍ່ມີການກ່າວທຳເນາະ. ແຕ່ວ່າເນື່ອງຈາກມື້ນີ້ເປັນວັນພະ, ພວກເຮົາກະມີກິດຈະກຳພິເສດ, ໄຫວ້ພະ, ສວດມົນ, ເດີນຈົງກົມ, ນັ່ງສະມາທິ, ບູຊາພະເຈດີ ແລ້ວກະຮ່ວມກັນຟັງທຳ. ຄັນເຮົາບໍ່ຟັງທຳດົນເປັນຈັ່ງໃດຮູ້ບໍ່ເນາະ? ກະແສຂອງທຳມະມັນບໍ່ເຂົ້າມາສູ່ໂສດ, ບໍ່ເຂົ້າມາສູ່ໂສຕະຂອງພວກເຮົາ, ກະບໍ່ສາມາດທີ່ຈະນຳເອົາທຳມະໄປຮິ້ນໄປຕອງໄປພິຈາລະນາໄດ້. ເມື່ອບໍ່ໄດ້ພິຈາລະນາທຳ ແມ່ນຫຍັງເກີດຂຶ້ນ? ກິເລດເກີດຂຶ້ນ ແມ່ນບໍ່? ຄວາມໂລບກະຕາມ, ຄວາມໂກດກະຕາມ, ຄວາມລຸ່ມຫຼົງກະຕາມ, ຄວາມອິດສາລິດສະຍາກະຕາມ, ຄວາມຂີ້ຖີ່ກະຕາມ, ຄວາມຟຸ້ງຊ່ານລຳຄານ, ຄວາມຫົດຫູ່ທໍ້ຖອຍໃຈກະຕາມ, ມັນຈະເກີດຂຶ້ນ. ເພິ່ນເລີຍເອີ້ນທຳມະຊາດທີ່ເຮັດໃຫ້ຈິດໃຈເສຍຫາຍນີ້ວ່າໂລກ. ເຂົ້າໃຈຄຳວ່າໂລກບໍ່ແມ່ຂາວ? ແມ່ຂາວຫຍັງເກາະ? ພິມພາພອນ. ໂອ້ ມາຢູ່ຕັ້ງດົນບໍ່ຄັນຮູ້ຊື່. ແມ່ຂາວພິມພາພອນ ເພິ່ນບອກວ່າທຳມະຊາດທີ່ສຽດແທງຈິດໃຈເອີ້ນວ່າໂລກ. ໂລກຄືພະຍາດ. ທຳມະຊາດໃດຈິ້ມແທງ ທຳມະຊາດນັ້ນເອີ້ນວ່າໂລກ. ຈິ້ມແທງກາຍກະໂລກກາຍ, ຈິ້ມແທງໃຈກະໂລກໃຈ. ພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າໄດ້ຕັດພະສູດສູດໜຶ່ງເອົາໄວ້. ພະອົງຕັດວ່າ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ, ໂລກສອງຢ່າງນີ້ມີປາກົດຢູ່ໃນໂລກນີ້. ໂລກມີຢູ່ສອງຢ່າງເດີ້. ໜຶ່ງຄືໂລກກາຍ, ສອງຄືໂລກໃຈ. ໂລກກາຍໝາຍເຖິງຫຍັງ? ຄວາມເຈັບປ່ວຍທາງກາຍ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນເຈັບຫົວມົວເກົ້າ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນເບົາຫວານຄວາມດັນ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນກະເພາະ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນມະເຮັງ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນໄຂ້ເປັນໜາວຕ່າງໆ, ນີ້ເອີ້ນວ່າໂລກກາຍ. ເພາະມັນສຽດແທງກາຍ, ຈິ້ມແທງກາຍໃຫ້ໄດ້ຮັບຄວາມທຸກ, ໄດ້ຮັບຄວາມບໍ່ຜາສຸກ, ເລີຍເອີ້ນວ່າໂລກທາງກາຍ. ສ່ວນໂລກທາງໃຈນີ້ລະ? ທຳມະຊາດທີ່ເອີ້ນວ່າກິເລດນີ້ນະ, ມັນເກີດຂຶ້ນມາແລ້ວຈິ້ມແທງຈິດໃຈ, ເຮັດໃຫ້ຈິດໃຈເສຍຫາຍ, ເຮັດໃຫ້ທຸກ. ຄວາມໂລບກໍຕາມ, ຢາກໄດ້ຂອງຜູ້ນີ້, ຢາກໄດ້ຂອງຜູ້ນັ້ນ, ຢາກໄດ້ສິ່ງນີ້, ຢາກໄດ້ສິ່ງນັ້ນ, ຢາກເຮັດອັນນີ້, ຢາກເຮັດອັນນັ້ນ, ນີ້ເອີ້ນວ່າ ໂລກຄືຕັນຫາ, ຄືໂລພະ, ຄືຄວາມຢາກ. ໂກດເຄືອງ, ບໍ່ພໍໃຈໃນສິ່ງຕ່າງໆ, ໃນບຸກຄົນຕ່າງໆ, ນີ້ເອີ້ນວ່າຄວາມໂກດ, ໂລກຄືຄວາມໂກດ, ຄວາມລຸ່ມຫຼົງ, ຄວາມບໍ່ຮູ້ແຈ້ງພະສັດທຳຕາມຄວາມເປັນຈິງ, ຄວາມໂງ່ເຊາະ, ນີ້ກໍເປັນໂລກຢ່າງໜຶ່ງ. ຄວາມອິດສາ, ຄວາມລິດສະຫຍາໃນລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນຂອງຄົນອື່ນ, ເຫັນຄົນອື່ນໄດ້ດີມີສຸກບໍ່ໄດ້, ເດືອດຮ້ອນໂລດ. ເຫັນຄົນອື່ນມີລາບມີສັກກາລະບໍ່ໄດ້, ເຫັນຄົນອື່ນມີຄົນເຄົາລົບບູຊາບໍ່ໄດ້, ເຫັນຄົນອື່ນໄດ້ຮັບຄຳຍ້ອງຍໍສັນລະເສີນບໍ່ໄດ້, ທຸກໃຈຂຶ້ນໂລດ. ນີ້ເອີ້ນວ່າໂລກຄືຄວາມອິດສາລິດສະຫຍາ. ໂລກຄືຄວາມຂີ້ຖີ່ກໍມີ, ໂລກຄືຄວາມຖືເນື້ອຖືໂຕກໍມີ, ໂລກຄືຄວາມແຂ່ງໄດ້ແຂ່ງດີກໍມີ, ໂລກຄືຄວາມຫົດຫູ່ທໍ້ຖອຍໃຈກໍມີ. ເປັນຊື່ຂອງໂລກທັງໝົດເລີຍ, ໂລກໃຈ. ມີກັນບໍ່ພວກເຮົາ? ມີບໍ່ແມ່ຕູ້ແກ່ນ? ໂລກໃຈນີ້ ໂອ້ຍ ໝູ່ເວົ້ານິດໜຶ່ງຄຽດແລ້ວເດ້ ໄອ້ໂລກໃຈນີ້ເນາະ, ແມ່ນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໃຈເລື່ອງລາວໃດເລື່ອງລາວໜຶ່ງ ຄຽດອີກແລ້ວ. ໂລກທັງນັ້ນເລີຍເກີດຂຶ້ນຄອບງຳໃຈນີ້ນະ. ສະນັ້ນ ພວກເຮົາຈຶ່ງມີໂລກຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າເລີຍຕັດຕໍ່ໄປວ່າ, ພິກຂຸທັງຫຼາຍ, ການທີ່ບຸກຄົນຈະກ່າວວ່າ, ຂ້ອຍບໍ່ມີໂລກກາຍເລີຍ, ຕະຫຼອດ 1 ປີ, 2 3 4 ປີ, ຕະຫຼອດ 5 ປີ, ຕະຫຼອດ 10 ປີ, ຕະຫຼອດ 20 ປີ, 30, 40, 50 ປີ, ຕະຫຼອດ 100 ປີ, ອາດຈະພໍກ່າວໄດ້ວ່າ, ຂ້ອຍບໍ່ມີໂລກທາງກາຍເລີຍ. ບາງຄົນນີ້ນະ, ບໍ່ເຈັບເປັນເອັນອຸ່ນ, ບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໂຮງໝໍພະຍາບານອີ່ຫຍັງເລີຍ, ແມ່ນ ແຂງແຮງດີ. ອາດຈະມີເດີ້, ແມ່ນບໍ່? ບາງຄົນພໍຈະກ່າວໄດ້, ແຕ່ບຸກຄົນໃດຈະກ່າວວ່າ, ຂ້າພະເຈົ້ານີ້ບໍ່ມີໂລກໃຈເລີຍ, ຫາໄດ້ຍາກໃນໂລກ, ເປັນໄປບໍ່ໄດ້, ເວັ້ນແຕ່ພະອະລະຫັນ. ນອກຈາກພະອະລະຫັນແລ້ວນີ້ນະ, ຄົນອື່ນຈະບອກວ່າ ຂ້ອຍບໍ່ເປັນໂລກໃຈເລີຍນີ້ ບໍ່ມີທາງ. ເຖິງເຈົ້າຈະມີສະຕິສຳປະຊັນຍະຢູ່ເລື້ອຍໆ, ຢູ່ເນືອງໆກໍຕາມ, ແຕ່ຄວາມໂລບມັນຈະເກີດຂຶ້ນແຊກໃຈເຈົ້າ, ຄວາມໂກດມັນຈະເກີດຂຶ້ນແຊກໃຈເຈົ້າ, ຄວາມຫຼົງມັນຈະເກີດຂຶ້ນ, ຄວາມຖືເນື້ອຖືໂຕ, ຄວາມແຂ່ງໄດ້ແຂ່ງດີ, ອິດສາລິດສະຫຍາເປັນຕົ້ນນີ້, ມັນຈະເກີດຂຶ້ນມາແຊກຢູ່ໃນໃຈນີ້ເນືອງໆຄືກັນເນາະ, ນອກຈາກພະອະລະຫັນ. ຄັນເປັນພະອະລະຫັນແລ້ວນີ້ ບອກໄດ້ວ່າ ຂ້ອຍບໍ່ເປັນໂລກໃຈເລີຍ. ພວກເຮົາຍັງມີບໍ່, ພວກເຮົາ? ມີເນາະ. ບໍ່ຄວນຈະບອກວ່າມີຊ້ຳ, ບອກວ່າແທບຈະບໍ່ມີເວລາທີ່ບໍ່ມີເລີຍ. ໂລກໃຈມັນເກີດຂຶ້ນຢູ່ຕະຫຼອດ, ແມ່ນບໍ່? ໂລກໃຈມັນເກີດຂຶ້ນຢູ່ຕະຫຼອດ. ຂະໜາດໂສດາບັນນີ້ນະ, ສະກະທາຄາມີ, ອະນາຄາມີນີ້ ຍັງມີໂລກໃຈຢູ່, ຍາດໂຍມ. ໂສດາບັນເປັນຈັ່ງໃດ? ໂສດາບັນ, ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າຕັດວ່າ, ສະມະນະໃນທຳວິໄນນີ້ນະ, ມີຢູ່ສີ່. ສະມະນະທີໜຶ່ງມີໃນທຳວິໄນນີ້, ສະມະນະທີສອງມີໃນທຳວິໄນນີ້, ສະມະນະທີສາມມີຢູ່ໃນທຳວິໄນນີ້, ສະມະນະທີສີ່ມີຢູ່ໃນທຳວິໄນນີ້. ສະມະນະທີໜຶ່ງເປັນຈັ່ງໃດ? ບຸກຄົນໃດລະສັກກາຍະທິດຖິ, ວິຈິກິດສາ, ສີລະພັດຕະປະລາມາດເສຍໄດ້, ບຸກຄົນນີ້ເອີ້ນວ່າສະມະນະ ທີໜຶ່ງໃນສາສະໜານີ້. ສະມະນະທີໜຶ່ງຄືລະສັກກາຍະທິດຖິ ວິຈິກິດສາ ສີລະພັດຕະປະລາມາດ ໄດ້ແກ່ໂສດາບັນ. ບໍ່ມີຄວາມເຫັນວ່າເປັນໂຕເປັນຕົນອີກແລ້ວ. ບໍ່ເຫັນວ່າເປັນເຮົາເປັນຂອງເຮົາອີກແລ້ວ. ຄວາມເຫັນຜິດຖືກລະໄດ້ເດັດຂາດ. ຄວາມລັງເລສົງໄສໃນຄຸນພະລັດຕະນະໄຕ, ໃນພະພຸດ ພະທຳ ພະສົງເປັນຕົ້ນນີ້ ບໍ່ມີໃນໃຈຂອງພະໂສດາບັນ. ຄວາມເຫັນຜິດໃນຂໍ້ປະພຶດປະຕິບັດຕ່າງໆ ທີ່ບໍ່ແມ່ນທາງສູ່ຄວາມພົ້ນທຸກເລີຍ, ວ່າມັນເປັນທາງສູ່ຄວາມພົ້ນທຸກ ບໍ່ມີແລ້ວ. ຄວາມເຫັນຜິດແບບນັ້ນບໍ່ມີ, ເອີ້ນວ່າສີລະພັດຕະປະລາມາດບໍ່ມີ. ນີ້ເອີ້ນວ່າສະມະນະທີໜຶ່ງ. ແຕ່ໂສດາບັນຍັງມີໂລກບໍ່? ໂລກໃຈນີ້ຍັງມີບໍ່? ຍັງ. ລາຄະ ໂທສະ ໂມຫະ ຍັງເຕັມຢູ່ຫົວໃຈນີ້. ຄວາມຖືເນື້ອຖືໂຕຍັງເຕັມຢູ່ຫົວໃຈນີ້. ຍັງມີໂລກຄືເກົ່າຢູ່ເດ້. ສ່ວນສະມະນະທີສອງນີ້ລະ, ບຸກຄົນໃດເຮັດລາຄະ ໂທສະ ໂມຫະ ໃຫ້ເບົາບາງລົງ, ນີ້ແຫຼະເອີ້ນວ່າສະມະນະທີສອງໃນທຳວິໄນນີ້ ໄດ້ແກ່ພະສະກະທາຄາມີ. ລາຄະທີ່ມັນແຮງກ້າໜ້ອຍລົງ, ໂທສະທີ່ມັນແຮງກ້າໜ້ອຍລົງ, ໂມຫະທີ່ມັນແຮງກ້າໜ້ອຍລົງ, ເບົາບາງລົງ. ເຖິງແຕ່ຍັງໂລບ ຍັງໂກດ ຍັງຫຼົງຢູ່ ແຕ່ກະໜ້ອຍແລ້ວ. ແຕ່ຍັງມີໂລກບໍ່? ຍັງມີຄືເກົ່າ. ໂລບກະຍັງເກີດຂຶ້ນ, ໂກດກະຍັງເກີດຂຶ້ນ, ລຸ່ມຫຼົງກະຍັງເກີດຂຶ້ນ, ຖືເນື້ອຖືໂຕກະຍັງມີ ແບບນີ້. ສະນັ້ນ ແມ້ແຕ່ສະກະທາຄາມີກະຍັງເປັນໂລກຢູ່. ສ່ວນສະມະນະທີສາມນີ້ລະ, ພະອົງບອກວ່າບຸກຄົນບາງຄົນໃນໂລກນີ້ນີ້ນະ, ຫຼືວ່າສະມະນະທີສີ່ເປັນຈັ່ງໃດ? ບຸກຄົນໃດກໍຕາມລະສັງໂຍດເບື້ອງສູງ ຄືຮູບລາໃຈເຮົາຢູ່ຕະຫຼອດ, ເຮັດໃຫ້ໃຈເສຍຫາຍຢູ່ຕະຫຼອດ, ເຮົາເລີຍຊື່ວ່າມີໂລກຢູ່. ພະອົງເລີຍບອກວ່າ ການທີ່ບຸກຄົນຈະກ່າວວ່າບໍ່ມີໂລກກາຍໄດ້ຕະຫຼອດ 5 ປີ, 10 ປີ, 100 ປີ ກໍຖືວ່າມີຢູ່ດອກ, ແຕ່ຈະບອກວ່າບໍ່ມີໂລກໃຈເລີຍນີ້ ບໍ່ມີເລີຍ. ເວັ້ນແຕ່ພະອະລະຫັນ. ມີແຕ່ພະອະລະຫັນເຖິງຈະວ່າໄດ້ແບບນັ້ນ. ອາຈານຊີແອນຍັງມີໂລກ, ອາຈານຊີແອນນີ້ເຕັມເນາະ, ອາຈານຊີແອນເນາະ. ອາຈານແກ່ນນີ້ຍັງມີໂລກບໍ່? ເຕັມ. ອາຈານແຊນຍັງມີໂລກບໍ່? ຄືກັນນັ້ນແຫຼະ. ມັກບໍ່ທັນເກີດຂຶ້ນແມ່ນບໍ່? ມັນກໍເລີຍຕ້ອງຖືກໂລກຄອບງຳ. ເຮົາຈຶ່ງຊື່ວ່າຄົນປ່ວຍເດ້ນີ້. ເຮົາຊື່ວ່າຄົນປ່ວຍຕົວນີ້ແລ້ວ. ເມື່ອເຮົາເປັນຄົນປ່ວຍ, ຄວນເຮັດຈັ່ງໃດລະ? ກໍຕ້ອງສະແຫວງຫາໝໍເນາະ, ຕ້ອງສະແຫວງຫາໝໍມາກວດເບິ່ງ. ແລ້ວກໍເອົາຢາມາຮັກສາ. ແມ່ນຜູ້ໃດລະເປັນໝໍໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກນີ້? ນາຍແພດໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນໂລກ, ຜູ້ຜ່າຕັດກິເລດນີ້ ແມ່ນຜູ້ໃດ? ພະມະຫາສະມະນະ ຄືພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ. ພະອົງເປັນໝໍຈັ່ງນີ້. ແລະ ຢາແຕ່ລະຂະແໜງ, ແຕ່ລະຂະແໜງ ພະອົງໄດ້ຊົງໄວ້ແລ້ວ, ແຕ່ງຢາໄວ້ແລ້ວ, ປຸງຢາໄວ້ແລ້ວ. ແຄ່ເຮົາໄປອ່ານສະຫຼາກແລ້ວເອົາມາກິນຕົວນີ້. ເຮົາກໍຕ້ອງໄປອ່ານສະຫຼາກວ່າ ຢາຊະນິດນີ້, ໂອສົດ, ທຳມະໂອສົດຊະນິດນີ້ບຳບັດລາຄະ, ທຳມະໂອສົດຊະນິດນີ້ບຳບັດໂທສະ, ທຳມະໂອສົດຊະນິດນີ້ບຳບັດໂມຫະ, ບຳບັດຄວາມຂີ້ຖີ່, ບຳບັດຄວາມອິດສາ, ບຳບັດຄວາມຖືເນື້ອຖືໂຕ. ເຮົາກໍຕ້ອງໄປອ່ານສະຫຼາກທີ່ພະອົງປຸງຢາ ຄືທຳມະໂອສົດໄວ້ໃຫ້ເຮົາ ແມ່ນບໍ່? ຖ້າຫາກວ່າພະອົງກະມີຢູ່ໃນໂລກ, ນາຍແພດໃຫຍ່ມີແລ້ວ, ຢາກໍປຸງໄວ້ແລ້ວ, ແຕ່ເຮົາດັນບໍ່ໄປເອົາມາກິນ, ເປັນໂທດຂອງໝໍບໍ່? ຮະ? ບໍ່ແມ່ນໂທດຂອງໝໍ. ຫຼືວ່າເປັນໂທດຂອງຢາບໍ່? ບໍ່ແມ່ນ. ໝໍກໍບໍ່ມີໂທດ, ຢາກໍບໍ່ມີໂທດ. ເປັນໂທດຂອງໃຜ? ໂທດຂອງຄົນໄຂ້, ໂທດຂອງຄົນປ່ວຍຄືພວກເຮົາ. ເຮົາອຸດສ່າລະເຮືອນລະຊານ ໄດ້ເຂົ້າມາບວດໃນບໍວອນພຸດທະສາສະໜາແລ້ວ, ຍັງປ່ອຍໃຫ້ລາຄະທີ່ຍັງບໍ່ເກີດ ມັນເກີດຂຶ້ນ, ມັນເກີດຂຶ້ນແລ້ວໃຫ້ມັນລຸກລາມ. ຍັງປ່ອຍໃຫ້ໂທສະທີ່ຍັງບໍ່ເກີດ ເກີດຂຶ້ນ, ໂທສະມັນເກີດຂຶ້ນແລ້ວລຸກລາມ. ຍັງປ່ອຍໃຫ້ໂມຫະ ອິດສາ ລິດສະຫຍາ ຄວາມຂີ້ຖີ່ ຄວາມຖືເນື້ອຖືໂຕ ແຂ່ງໄດ້ແຂ່ງດີ ຄວາມຫົດຫູ່ທໍ້ຖອຍ ທີ່ຍັງບໍ່ເກີດມັນເກີດຂຶ້ນ ທີ່ເກີດຂຶ້ນແລ້ວມັນລຸກລາມໄປ ເປັນໂທດຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ ຫຼື ເປັນໂທດຂອງເຮົາເອງ? ເປັນໂທດຂອງພວກເຮົາເອງເດ້ເນາະ ເປັນໂທດຂອງພວກເຮົາເອງ. ຟ້າວກິນຢາຊະ ແລ້ວກໍໄປໃຫ້ໝໍໃຫຍ່ເພິ່ນກວດເນາະ. ໝໍໃຫຍ່ພັດບໍ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າຂຽນຢາໄວ້ແລ້ວ ຂຽນຊື່ຢາໄວ້ແລ້ວ ວ່າຢາຊະນິດນີ້ຮັກສາໂລກຊະນິດນີ້. ອ່ານສະຫຼາກເດີ້ ອ່ານສະຫຼາກຄືຫຍັງລະ? ຄືການຟັງທຳນັ້ນແຫຼະ ຟັງທຳຈາກຄູບາອາຈານ ຈາກເພື່ອນສະຫະທຳມິກ ເໝືອນກັບອ່ານສະຫຼາກນີ້ ອ່ານສະຫຼາກຢາວ່າ ໂອ້ ຢາຊະນິດນີ້ບຳບັດໂລກນີ້. ເຮົາເປັນໂລກຫຍັງນໍຕອນນີ້? ບໍ່ມີຜູ້ໃດຮູ້ເທົ່າເຮົາເດ້. ເຮົາຮູ້ດີ ໂອ້ ຂ້ອຍຂີ້ລັກເດ້ນີ້ ຂ້ອຍມັກອິດສາໝູ່ ຂ້ອຍມັກເອົາລັດເອົາປຽບເຂົາ ຂ້ອຍມັກໂກດ ຂ້ອຍມັກນ້ອຍເນື້ອຕ່ຳໃຈ ຂ້ອຍມັກຂີ້ຄ້ານ ຫົດຫູ່ທໍ້ຖອຍ. ບໍ່ມີຜູ້ໃດຮູ້ເຮົາເທົ່າເຮົາດອກ ແມ່ນບໍ່? ຄັນຊັ້ນເຮົາກໍຕ້ອງຫາຢາຕົວນີ້ມາກິນເອງ ຕ້ອງຫາຢາມາກິນເອງ. ເມື່ອຢາພະອົງຊົງໄວ້ເບິດແລ້ວ ກໍຕ້ອງເຂົ້າໄປອ່ານສະຫຼາກ ແລ້ວກໍເອົາມາກິນເນາະ. ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າເລີຍຕັດໂລກຂອງສະມະນະເອົາໄວ້ ພະອົງບອກວ່າ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ໂລກຂອງສະມະນະມີຢູ່ສີ່ຢ່າງເດີ້. ສີ່ຢ່າງມີຫຍັງແດ່? ມາກວດສອບຕົວເອງໄດ້ບາດນີ້ ວ່າເຮົານີ້ມີໂລກປະເພດໃດ ມີພະຍາດປະເພດໃດເກີດຂຶ້ນໃນໃຈຂອງເຮົາ. ແຕງລິນ ເປັນສະມະນະຫຼືຍັງນີ້ ເປັນບັນພະຊິດຫຼືຍັງ? ໂກນຫົວແລ້ວເດ້ເນາະ ໂກນຫົວ ໂກນຄິ້ວ ສະຫຼະເຮືອນມາບວດແລ້ວເດ້. ລາວໂຊກດີເນາະ ແຕງລິນເນາະ ລາວໂຊກດີໄດ້ບວດແຕ່ນ້ອຍໆ. ແຕ່ວ່າໂຊກດີໄດ້ບວດແລ້ວບໍ່ພໍເດ້ ຕ້ອງພະຍາຍາມຂົນຂວາຍໃນການສຶກສາທຳມະ ຟັງທຳມະ ຊົງຈຳທຳມະ ຮຽນຮູ້ທຳມະ ເອົາໄປປະພຶດ. ບາງອົງໂຊກດີແລ້ວເດ້ ໄດ້ມາພົບພໍ້ຄູບາອາຈານ ຄູບາອາຈານກໍແນະນຳບອກກ່າວສັ່ງສອນ ໂອ້ຍ ແຕ່ບໍ່ເອົາຈິດໃສ່ໃຈນຳເລີຍ. ໂຊກດີຫຼືໂຊກຮ້າຍບາດນີ້ ຫຼັງຈາກໂຊກດີແລ້ວ? ໂຊກຮ້າຍ ແລະ ໂຊກຮ້າຍທີ່ສຸດໃນໂລກພ້ອມ. ອາຈານຈະເວົ້າສະເໝີແມ່ນບໍ່? ຄົນທີ່ປະສົບອຸບັດຕິເຫດ ເປັນໂລກ ເປັນໄພ ຖືກຕັດແຂນ ຖືກຕັດຂາ ຄົນທີ່ເຮັດທຸລະກິດລົ້ມຈົມ ຂາດທຶນ ບໍ່ເອີ້ນວ່າຄົນໂຊກຮ້າຍ ເພິ່ນວ່າ ຍັງບໍ່ແມ່ນຄົນໂຊກຮ້າຍທີ່ສຸດ. ແຕ່ບຸກຄົນໃດ ບໍ່ມີຄົນຕັກເຕືອນບອກກ່າວແນະນຳສັ່ງສອນ ບຸກຄົນນັ້ນຊື່ວ່າເປັນຄົນໂຊກຮ້າຍທີ່ສຸດໃນໂລກ. ຜູ້ໃດກໍແນະນຳບອກກ່າວບໍ່ໄດ້ ໂອ້ຍ ໂຊກຮ້າຍແລ້ວເຈົ້າ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເອົາເຈົ້າແລ້ວເດ້ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເອົາເຈົ້າແລ້ວ ບໍ່ມີຜູ້ໃດຕັກເຕືອນບອກກ່າວເຈົ້າແລ້ວ ເຈົ້າໂຊກຮ້າຍທີ່ສຸດໃນໂລກນີ້. ຄັນຊັ້ນພວກເຮົາກໍເລີຍ ຕ້ອງມາພະຍາຍາມເຮັດຕົວເອງ ຢ່າໃຫ້ເປັນຄົນໂຊກຮ້າຍ. ໝູ່ເວົ້ານຳ ໝູ່ບອກກ່າວ ໝູ່ຕັກເຕືອນ ໝູ່ແນະນຳ ຄູບາອາຈານຊີ້ໂທດແຍງຄຸນ ໃຫ້ງ່ຽງຫູລົງຟັງດ້ວຍຄວາມເຄົາລົບໄດ໋. ບໍ່ຊັ້ນເຈົ້າຈະໂຊກຮ້າຍຫຼາຍ ບໍ່ຊັ້ນເຈົ້າຈະໂຊກຮ້າຍຫຼາຍເນາະ. ຢ່າເຮັດຕົວເອງໃຫ້ເປັນຄົນໂຊກຮ້າຍເດີ້ ແຕ່ງລິ້ນເດີ້. ເວລາມີຜູ້ອື່ນບອກກ່າວ ຕັກເຕືອນ ແນະນຳ ຂອບໃຈເດີ້ ວ່າຊີ້ເດີ້ ຂອບໃຈເດີ້ ເທື່ອໜ້າບອກຂ້ານ້ອຍອີກເດີ້ ວ່າຊີ້ເດີ້. ໃຫ້ເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນໄດ໋ ເຮັດຈັ່ງຊັ້ນໄດ໋ ຄົນຈັ່ງເປັນຕາຮັກຕາແພງແມ່ນບໍ່? ໂອ້ຍ ແຂງກະດ້າງ ໝູ່ເວົ້າແລ້ວກັດແຂ້ວໃສ່ ກຳກຳປັ້ນໃສ່ ມັກບໍ່ແມ່ອອກດອນແນວນີ້? ໂອ້ຍ ຄັນຢູ່ນຳກໍຊິໄລ່ໃຫ້ໜີພຸ້ນແຫຼະເນາະ ແມ່ນບໍ່? ຢູ່ນຳເອົາ ຢູ່ນຳເຮັດຫຍັງ ຄັນເປັນແນວນັ້ນແມ່ນບໍ່? ຕ້ອງໄລ່ໃຫ້ໜີແບບນີ້ເນາະ ດີບໍ່ ພໍ່ແມ່ອອກວ່າ? ດີເນາະ ດີວ່າໄລ່ຄົນອື່ນໜີນີ້ນະ. ເອົາ ແນວຢູ່ກໍບໍ່ໄດ້ປະໂຫຍດອີ່ຫຍັງເດ້ເນາະ ມີແຕ່ສ້າງໂທດ ມີແຕ່ເຮັດໃຫ້ໝູ່ລຳບາກໃຈ ກໍຊິຢູ່ເຮັດອີ່ຫຍັງເນາະ ຕ້ອງຍ້າຍຊະແຫຼະເນາະ. ຄືຮັງຕໍ່ນີ້ນະ ມາຢູ່ໃກ້ໝູ່ຫຼາຍກໍມີແຕ່ເຮັດໃຫ້ໝູ່ລຳບາກ ກໍຍ້າຍມັນຊະ ຍ້າຍໄປຖິ້ມບ່ອນອື່ນຊະ ໃຫ້ມັນໄປຢູ່ບ່ອນອື່ນ. ໄອ້ຄົນບໍ່ດີນີ້ມັນເປັນເໝືອນຮັງຕໍ່ເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ຕົວເອງເດືອດຮ້ອນ ໃຫ້ເຮັດໃຫ້ໝູ່ຄະນະ ໃຫ້ຄູບາອາຈານ ໃຫ້ບ້ານເມືອງສັງຄົມເດືອດຮ້ອນຕາມໄປນຳ ແມ່ນບໍ່? ວ່າຊັ້ນເຮົາໂຊກດີແລ້ວເດ້ເຮົານີ້ນະ ຍັງມີຄູບາອາຈານແນະນຳບອກກ່າວສັ່ງສອນ ຖືວ່າໂຊກດີ. ກະເຮັດຕົວເອງໃຫ້ເປັນຜູ້ທີ່ຄວນແກ່ການບອກກ່າວ ຄວນແກ່ການແນະນຳສັ່ງສອນ ເປັນຕາຮັກເປັນຕາແພງຄົນແບບນີ້ເນາະ. ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າໄດ້ຕັດໄວ້ແບບນີ້ວ່າ ໂລກຂອງສະມະນະມີຢູ່ສີ່ຢ່າງນີ້. ສີ່ຢ່າງມີຫຍັງແດ່? ໜຶ່ງ ສະມະນະບາງພວກໃນທຳວິໄນນີ້ນີ້ນະ ບໍ່ສັນໂດດໃນຈີວອນຕາມມີຕາມໄດ້, ບໍ່ສັນໂດດໃນບິນທະບາດຕາມມີຕາມໄດ້, ບໍ່ສັນໂດດໃນເສນາສະນະຕາມມີຕາມໄດ້, ບໍ່ສັນໂດດໃນຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານຕາມມີຕາມໄດ້. ນີ້ເປັນໂລກຂໍ້ທີໜຶ່ງຂອງສະມະນະ. ອົງໃດກໍຕາມ, ພະພິກຂຸກໍຕາມ, ບັນພະຊິດຮູບໃດກໍຕາມ, ບໍ່ຍິນດີ ບໍ່ພໍໃຈໃນຈີວອນ, ໃນບິນທະບາດ, ໃນເສນາສະນະ, ໃນຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານ ຕາມທີ່ມີຕາມທີ່ໄດ້, ຊື່ວ່າໂລກໃຈເຂົາເກີດຂຶ້ນແຫຼະ. ຄວາມໂລບ ໂອ້ ມັນມີຫຼາຍເກີນໄປໃນໃຈນະ. ຄັນບໍ່ມັກນ້ອຍ ບໍ່ສັນໂດດນີ້ນະ ພະຍາດກຳລັງກັດກິນໃຈເຂົາແຫຼະ, ພະພຸດທະເຈົ້າວ່າຈັ່ງຊີ້ເດ້ເນາະ. ເປັນຫຍັງພະພຸດທະເຈົ້າຈຶ່ງສັນລະເສີນຄວາມສັນໂດດ? ຄັນຄວາມສັນໂດດເກີດຂຶ້ນນະ ສຸກ ມີແຕ່ສຸກກັບສຸກ ແມ່ນບໍ່? ເຫັນບໍ່ ຫຼວງພໍ່ຊາລາວເທດໃຫ້ຟັງ, ກິນຕຳຜັກແພວ ຈ້ຳເຂົ້າ ໃສ່ບັກເຜັດ ແຕ່ວ່າມີຄວາມສຸກສະບາຍ, ໄດ້ອາຫານ ບໍ່ໄດ້ອາຫານກໍຢ່າ ແຕ່ສະບາຍເນາະ, ສະບາຍໃຈ. ພະພິກຂຸສົງບາງອົງອະ ແຊ່ເຂົ້າແຫ້ງກິນ ແຕ່ວ່າສະບາຍໃຈ, ບໍ່ໄດ້ມີອາຫານດີໆ, ບໍ່ໄດ້ມີທີ່ຢູ່ງາມໆ ບໍ່ໄດ້ມີຈີວອນດີໆໃສ່ຄືໝູ່, ແຕ່ວ່າມັນມີສຸກກວ່າຄົນທີ່ມີແບບນັ້ນອີກນະ. ຍ້ອນຫຍັງ? ໄອ້ຄວາມມັກນ້ອຍສັນໂດດເພິ່ນມີ. ເມື່ອຄວາມມັກນ້ອຍສັນໂດດເກີດຂຶ້ນນະ, ກາມະສັນທະມັນບໍ່ມີກຳລັງ, ຢູ່ໃສມັນກໍຜາສຸກ, ຢູ່ໃສມັນກໍຜາສຸກ. ແຕ່ຖ້າຫາກບໍ່ມີຄວາມມັກນ້ອຍສັນໂດດ, ມັນກໍບໍ່ຜາສຸກ. ພະພຸດທະເຈົ້າເລີຍບອກວ່າ ນີ້ແຫຼະພະຍາດໂລກໄພຂໍ້ທີໜຶ່ງຂອງສະມະນະເລີຍແຫຼະ. ຈື່ເນາະ? ບໍ່ສັນໂດດໃນປັດໄຈສີ່. ໄດ້ຈີວອນມາສ່ຳນີ້ກໍບໍ່ພໍໃຈ, ຢາກໄດ້ໂຕໃໝ່ທີ່ດີກວ່ານີ້. ໄດ້ອາຫານບິນທະບາດສ່ຳນີ້ມາກໍບໍ່ພໍໃຈ, ຢາກໄດ້ໃຫ້ຍິ່ງກວ່າຫັ້ນ. ໄດ້ເສນາສະນະທີ່ຢູ່ມາສ່ຳນີ້ກໍບໍ່ພໍໃຈ, ຢາກໄດ້ໃຫ້ຍິ່ງກວ່າຫັ້ນ. ໄດ້ເຄື່ອງອຳນວຍຄວາມສະດວກ ຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານທັງຫຼາຍມາແລ້ວກໍບໍ່ພໍໃຈສ່ຳຫັ້ນ, ຍິນດີໃນສິ່ງທີ່ຍິ່ງກວ່າຫັ້ນ, ໂລບຢາກໄດ້ໃນສິ່ງທີ່ຫຼາຍກວ່າຫັ້ນ, ນີ້ເອີ້ນວ່າ ພະຍາດຂໍ້ທີໜຶ່ງ. ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າໄດ້ຕັດຕໍ່ໄປວ່າ, ພິກຂຸທັງຫຼາຍ, ເມື່ອເຂົາບໍ່ສັນໂດດໃນຈີວອນ, ໃນບິນທະບາດ, ໃນເສນາສະນະ, ໃນຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານແລ້ວ, ເຂົາຍ່ອມຕັ້ງຄວາມປາດຖະໜາລາມົກ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ເຊິ່ງຈີວອນ, ບິນທະບາດ, ເສນາສະນະ ແລະ ຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານນັ້ນ. ເຂົາຍ່ອມປາດຖະໜາລາມົກເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບ, ໃຫ້ໄດ້ສັກກາລະ, ໃຫ້ໄດ້ຄຳສັນລະເສີນໃນຕະກູນທັງຫຼາຍ. ປາດຖະໜາລາມົກລະໄດ໋ ບັດນີ້ຄັນບໍ່ພໍໃຈໃນສິ່ງທີ່ມີ, ເອ ເຮັດຈັ່ງໃດນໍ? ເຮັດຈັ່ງໃດຂ້ອຍຊິໄດ້ຈີວອນດີໆ? ເຮັດຈັ່ງໃດຂ້ອຍຊິໄດ້ອາຫານບິນທະບາດດີໆ? ເຮັດຈັ່ງໃດຂ້ອຍຊິໄດ້ເສນາສະນະທີ່ຢູ່ ຄີລານະເພສັດບໍລິຂານດີໆ? ເຮັດຈັ່ງໃດຂ້ອຍຊິໄດ້ລາບ? ເຮັດຈັ່ງໃດຂ້ອຍຊິໄດ້ສັກກາລະ? ເຮັດຈັ່ງໃດຄົນຊິສັນລະເສີນເຍີນຍໍຂ້ອຍ? ເລີ່ມປາດຖະໜາລາມົກບັດນີ້. ປາດຖະໜາລາມົກເປັນຈັ່ງໃດ? ປາດຖະໜາລາມົກ ຕົວເອງບໍ່ມີສັດທາເລີຍ, ຢາກໃຫ້ຄົນອື່ນຮູ້ວ່າຕົວເອງມີສັດທາ. ຕົວເອງບໍ່ມີສີນເລີຍ, ຢາກໃຫ້ຮູ້ວ່າຕົວເອງມີສີນ. ຕົວເອງບໍ່ມີສຸດຕະເລີຍ, ຢາກໃຫ້ຄົນອື່ນຮູ້ວ່າຕົວເອງມີສຸດຕະ. ຕົວເອງບໍ່ມີຈາຄະ, ບໍ່ມີປັນຍາເລີຍ, ຢາກໃຫ້ໝູ່ຮູ້ວ່າຕົວເອງມີຈາຄະ, ມີປັນຍາ. ຕົວເອງບໍ່ໄດ້ມັກນ້ອຍສັນໂດດເລີຍ, ຢາກໃຫ້ຄົນອື່ນຮູ້ວ່າຕົວເອງນີ້ມັກນ້ອຍສັນໂດດ. ຕົວເອງຂີ້ຄ້ານມັກງ່າຍ, ຢາກໃຫ້ຄົນອື່ນຮູ້ວ່າຕົວເອງມີຄວາມພຽນ. ເພື່ອຫຍັງລະ? ເພື່ອໃຫ້ເຂົາເອົາລາບມາຫາ, ເອົາສັກກາລະມາຫາ ເພື່ອໃຫ້ເຂົາສັນລະເສີນເຍີນຍໍ. ນີ້ເອີ້ນວ່າປາດຖະໜາລາມົກ. ຍ້ອນຫຍັງຈຶ່ງປາດຖະໜາລາມົກ? ຍ້ອນບໍ່ສັນໂດດມາກ່ອນ. ເຫັນບໍ່? ສະນັ້ນຄວາມປາດຖະໜາລາມົກຈຶ່ງເປັນໂລກໄພຂອງສະມະນະປະເພດທີສອງ. ພວກເຮົານີ້ກໍມີເດ້ນີ້. ມີບາງຄົນເຫັນຍາດໂຍມມາ ຟ້າວນັ່ງສະມາທິ ຢາກໃຫ້ເຂົາເຄົາລົບ ໃຫ້ເຂົາສັດທາ ແມ່ນບໍ່? ຟ້າວເດີນຈົງກົມ ຟ້າວເຮັດກິດຈະວັດຈັ່ງຊີ້ຈັ່ງຊັ້ນ. ບາງຄົນເປັນແນວນີ້ແມ່ນບໍ່? ແບບນີ້ ຖ້າຫາກປາດຖະໜາໃຫ້ເຂົາເຫຼື້ອມໃສສັດທາ ເອີ້ນວ່າປາດຖະໜາລາມົກ ມີໄດ໋ ແລະ ມີຫຼາຍພ້ອມໃນຄູບາອາຈານເຮົານີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ເປັນຂໍ້ທີສອງ. ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າຕັດຕໍ່ໄປວ່າ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ເມື່ອເຂົາປາດຖະໜາລາມົກ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບ ໄດ້ສັກກາລະ ໄດ້ຄຳສັນລະເສີນແລ້ວ ເຂົາຍ່ອມວິ່ງເຕັ້ນພະຍາຍາມ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບ ໄດ້ສັກກາລະ ໄດ້ຄຳສັນລະເສີນນັ້ນ. ບໍ່ພໍເດ້ ບັດນີ້ແມ່ນເຂົາວິ່ງເຕັ້ນແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ຂ້ອຍຈະເຮັດແນວໃດ ເຂົາຈັ່ງຊິເອົາມານີ້ນະ? ເອ ໄປປະຈົບປະແຈງເຂົາກ່ອນນາ. ເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງໄປໃຫ້ເຂົາ ເຮັດໃຫ້ເຂົາຮັກກ່ອນນາ. ໄປຮັບໃຊ້ເຮັດວຽກເຮັດງານໃຫ້ເຂົາ ໃຫ້ເຂົາຮັກເຂົາແພງກ່ອນນາ. ໄປຮັບສົ່ງຂ່າວສານໃຫ້ເຂົາກ່ອນນາ. ໄປເປັນໝໍຢາຮັກສົມຮັກສາເຂົາກ່ອນນາ. ໄປເຮັດຕະກຸດເສກກະບານໃຫ້ເຂົາກ່ອນນາ. ເຮັດນ້ຳມົນພົ່ນທາງໝາກ ເຮັດເລື່ອງເຄື່ອງລາງຂອງຂັງໃຫ້ເຂົາກ່ອນນາ. ມາໝົດເລີຍບັດນີ້ແມ່ນບໍ່? ມາໝົດບັດນີ້. ພະຍາຍາມໄປຮັບໃຊ້ຄະລືຫັດ ໄປລ້ຽງຊີບບໍ່ຊອບທຳເດ້. ຢາກໃຫ້ເຂົາຮັກ ຢາກໃຫ້ເຂົາແພງ ເພາະເມື່ອເຂົາຮັກເຂົາແພງແລ້ວ ຈະນຳລາບສັກກາລະສັນລະເສີນເຂົ້າມາຫາຕົນ. ນີ້ເປັນໂລກຂອງບັນພະຊິດ ປະເພດທີສາມ ຂໍ້ທີສາມ. ມີບໍ່ ພໍ່ແມ່ອອກວ່າ? ມີເດ້ເນາະ. ເອົາອັນນີ້ໄປແຈກໃຫ້ເຂົາກ່ອນນາ. ໃຫ້ກຸ່ມຄົນນີ້ ໃຫ້ສະມາຄົມນັ້ນ ແມ່ນບໍ່? ໃຫ້ໂຮງຮຽນນີ້ ໃຫ້ໝູ່ບ້ານນັ້ນ. ເພື່ອຫຍັງ? ເພື່ອໃຫ້ເຂົາຮັກ ໃຫ້ເຂົາແພງເຂົາ ໃຫ້ເຂົາຮູ້ວ່າຕົວເອງນີ້ ໂອ້ ເປັນຄົນດີເນາະ ໜ້າເຫຼື້ອມໃສສັດທາເນາະ. ນີ້ ພະຍາຍາມເລີຍເດ້ນີ້ ພະຍາຍາມ. ໂລກມັນກໍເລີຍເກີດຂຶ້ນ. ແຕ່ຖາມວ່າໄດ້ບຸນບໍ່ຕອນເຮັດ ຕອນສະຫຼະ? ເອົາ ມັນກໍໄດ້ບຸນຫັ້ນແຫຼະ ຄັນສະຫຼະໄດ້ດ້ວຍເຈດຕະນາທີ່ຍິນດີໃນການສະຫຼະແທ້ ແມ່ນບໍ່? ກໍບໍ່ປະຕິເສດຕົວນັ້ນ. ແຕ່ພະພຸດທະເຈົ້າເອີ້ນວ່າ ຄວາມປາດຖະໜາລາມົກເກີດຂຶ້ນແລ້ວ ເປັນເຫດໃຫ້ເຂົາເຮັດສິ່ງທີ່ລາມົກ. ພະອົງຕັດອີກວ່າ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ, ເມື່ອເຂົາວິ່ງເຕັ້ນພະຍາຍາມພາກພຽນເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນຢູ່ແບບນີ້, ເຂົາຍ່ອມເຂົ້າໄປສູ່ຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ເຂົາຍ່ອມໄປນັ່ງໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ເຂົາຍ່ອມໄປສະແດງທຳໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ເຂົາຍ່ອມກັ້ນອຸດຈາລະ, ກັ້ນປັດສາວະໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ນີ້ແຫຼະ ເປັນໂລກປະການທີສີ່ຂອງສະມະນະ. ໄປແລ້ວເດ້ບັດນີ້. ພະຍາຍາມເຂົ້າໄປສູ່ຕະກຸນນີ້, ພະຍາຍາມເຂົ້າໄປສູ່ຕະກຸນນັ້ນ, ໄປຢ້ຽມຄົນນີ້ກ່ອນນາ, ໄປຢ້ຽມຄົນນັ້ນກ່ອນນາ, ຢາກໃຫ້ເຂົານັບຖື. ເພາະເຫດໃດ? ເພາະເຂົານັບຖືແລ້ວ ເຂົາຈະນຳລາບ, ສັກກາລະ, ຄຳສັນລະເສີນມາສູ່ຕົນ. ເລີ່ມເຂົ້າໄປສູ່ຕະກຸນບັດນີ້. ເຂົ້າໄປນັ່ງໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື, ເຂົ້າໄປແລ້ວກໍເຂົ້າໄປໃກ້, ທຳຄວາມສະໜິດສະໜົມຄຸ້ນເຄີຍ, ປາດຖະໜາເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ເຂົ້າໄປນັ່ງໃນຕະກຸນເຂົາ, ໄປສະໜິດສະໜົມຄຸ້ນເຄີຍກັບເຂົາເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ເຂົາຍ່ອມສະແດງທຳໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ການສະແດງທຳກໍເລີ່ມບໍ່ບໍລິສຸດແລ້ວບັດນີ້. ເລີ່ມເນັ້ນທີ່ລາບສັກກາລະແລ້ວ. ເທດແນວໃດກໍຕາມ, ເວົ້າແນວໃດກໍຕາມ, ໃຫ້ເຂົາມາເຄົາລົບ, ມາບູຊາ, ມາສັກກາລະ, ມາສັນລະເສີນ, ໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນ. ຈະຖືກຈະຜິດຂ້ອຍກໍບໍ່ສົນແຫຼະ, ແຕ່ວ່າຂ້ອຍຈະເວົ້າ, ຂ້ອຍຈະເທດໄປແບບນີ້. ພະອົງເລີຍບອກວ່າ ຍ່ອມສະແດງທຳໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ສຳຄັນຢູ່ເດ້ເນາະ. ຄວາມປາດຖະໜາລາມົກເກີດຂຶ້ນນີ້ ເຂົາຍ່ອມກັ້ນອຸດຈາລະ, ກັ້ນປັດສາວະໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ເຮັດແນວໃດບັດນີ້? ໄປສູ່ຕະກຸນເຂົາກັນ, ເຮັດທ່ານັ່ງສະມາທິ, ກັ້ນ, ອົດກັ້ນ, ປວດອຸດຈາລະກໍບໍ່ໄປ, ປວດປັດສາວະກໍບໍ່ໄປ, ພະຍາຍາມອົດ, ພະຍາຍາມກັ້ນ ອຸດຈາລະປັດສາວະ ໃຫ້ເໝືອນກັບຄົນສະຫງົບສະຫງ່ຽມ, ໃຫ້ເໝືອນກັບຄົນມີຄຸນນະທຳ, ເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ມີບໍ່ ພໍ່ແມ່ອອກວ່າແບບນີ້? ບໍ່ມີພະພຸດທະເຈົ້າຊິເວົ້າແມ່ນບໍ່? ຖ້າມີນັ້ນແຫຼະ, ນີ້ຈຶ່ງຊື່ວ່າເປັນໂລກຂອງສະມະນະ. ເອົາທວນກ່ອນ, ຂໍ້ທີໜຶ່ງແມ່ນຫຍັງ? ໂລກຂອງສະມະນະນີ້ ບໍ່ສັນໂດດໃນຈີວອນ, ບິນທະບາດ, ເສນາສະນະ, ຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານ. ຂໍ້ທີສອງ ເມື່ອບໍ່ສັນໂດດແລ້ວກະປາດຖະໜາລາມົກເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນ. ຂໍ້ທີສາມ ເມື່ອປາດຖະໜາລາມົກເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນແລ້ວກໍພະຍາຍາມວິ່ງເຕັ້ນຂົນຂວາຍ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນ. ຂໍ້ທີສີ່ເດ້ລະ ເຂົາຍ່ອມເຂົ້າໄປສູ່ຕະກຸນທັງຫຼາຍ ເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື, ຍ່ອມເຂົ້າໄປນັ່ງໄປທຳຄວາມສະໜິດສະໜົມໃນຕະກຸນທັງຫຼາຍ ເພື່ອໃຫ້ເຂົາ ນັບຖື, ຍ່ອມເຂົ້າໄປສະແດງທຳໃນຕະກຸນທັງຫຼາຍ ເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື ແລະ ຍ່ອມກັ້ນອຸດຈາລະ ກັ້ນປັດສາວະ ເຮັດທຳທ່າເປັນຄົນອົດທົນອົດກັ້ນໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖື. ນີ້ເປັນໂລກສີ່ປະການ. ໂອ້ ມັນຄືເຂົ້າເຮົາໝົດເດເນາະ. ເຂົ້າພວກເຮົາໄດ້ບໍ່ອາຈານແກ່ນ? ຫຼາຍຂໍ້ເຕີບຢູ່ເດ້ນີ້ ເຂົ້າພວກເຮົານີ້ເນາະ. ເຂົ້າຕົວເຮົາເອງນີ້ນະ. ຄັນເຮົາມີຄວາມຮູ້ສຶກນຶກຄິດ ມີຄວາມພະຍາຍາມ ມີການກະທຳແບບນັ້ນຕອນໃດ ກໍຂໍໃຫ້ບອກຕົວເອງວ່າ ເຈົ້າປ່ວຍແລ້ວເດີ. ນີ້ເຈົ້າປ່ວຍແລ້ວນະ. ໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທີ່ທຳວິໄນນີ້ ຕຳໜິຕິຕຽນກໍຄືນີ້ແຫຼະ. ເຈົ້າປ່ວຍແລ້ວ ຫາຢາຮັກສາຊະ. ໄປຊອກຫາຢາຮັກສາ. ຄັນຍັງບໍ່ມີໝໍແລ້ວ ໄປຫາໝໍໃຫ້ກວດເບິ່ງ. ຄ່ອຍຮູ້ໂຕວ່າຕອນນີ້ເຈົ້າປ່ວຍແລ້ວ. ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າກໍເລີຍຕັດເຕືອນພິກຂຸທັງຫຼາຍຕໍ່ໄປວ່າ, ພິກຂຸທັງຫຼາຍ, ເພາະເຫດນັ້ນແຫຼະ ພວກທ່ານທັງຫຼາຍຈົ່ງສຶກສາແບບນີ້ວ່າ, ຂ້າພະເຈົ້າຈະເປັນຜູ້ສັນໂດດ ໃນຈີວອນ, ໃນບິນທະບາດ, ໃນເສນາສະນະ, ໃນຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານ. ຂ້າພະເຈົ້າຈະບໍ່ປາດຖະໜາລາມົກ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບ, ໄດ້ສັກກາລະ, ໄດ້ຄຳສັນລະເສີນ. ຂ້າພະເຈົ້າຈະບໍ່ພະຍາຍາມ, ບໍ່ວິ່ງເຕັ້ນ, ບໍ່ຂົນຂວາຍ ເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນ. ຂ້າພະເຈົ້າຈະອົດທົນອົດກັ້ນຕໍ່ຄວາມຮ້ອນຄວາມໜາວ, ຕໍ່ຄວາມຫິວຄວາມກະຫາຍ, ຕໍ່ສຳຜັດອັນເກີດຈາກເລືອບຍຸງລົມແດດສັດເລືອຄານທັງຫຼາຍ. ຈະອົດທົນອົດກັ້ນຕໍ່ທຸກຂະເວທະນາຕ່າງໆ ທີ່ພໍຈະພາກເອົາຊີວິດໄດ້. ຈະອົດທົນອົດກັ້ນຕໍ່ການດ່າການວ່າຂອງຄົນອື່ນ. ຈະອົດທົນຕໍ່ທຸກຂະເວທະນາອັນແຮງກ້າພໍທີ່ຈະພາກເອົາຊີວິດໄປໄດ້. ພິກຂຸທັງຫຼາຍເອີຍ, ໃຫ້ພວກທ່ານສຶກສາແບບນີ້ເດີ, ເພິ່ນວ່າ. ຄຳວ່າສຶກສາກໍຄື ສຳນຽກ, ຄິດຢູ່ດຸໆ ແລ້ວເອົາໄປປະຕິບັດ. ວ່າຂ້ອຍຈະສັນໂດດ, ສັນໂດດໃນຈີວອນ, ໄດ້ຈີວອນສ່ຳນີ້ຂ້ອຍຈະເອົາສ່ຳນີ້, ໄດ້ບິນທະບາດສ່ຳນີ້ຂ້ອຍຈະເອົາສ່ຳນີ້, ໄດ້ເສນາສະນະສ່ຳນີ້ຂ້ອຍຈະພໍໃຈສ່ຳນີ້, ໄດ້ຄີລະນະເພສັດບໍລິຂານສ່ຳນີ້ຂ້ອຍຈະເອົາສ່ຳນີ້. ຈະບໍ່ປາດຖະໜາລາມົກ, ບໍ່ປາດຖະໜາເພື່ອຢາກໃຫ້ເຂົາຮູ້ວ່າເຮົາມີຄຸນນະທຳແບບນີ້ແບບນັ້ນ ທັງທີ່ເຮົາບໍ່ມີເລີຍ. ຢ່າປາດຖະໜາແບບນັ້ນ ແລະ ຢ່າໄປວິ່ງເຕັ້ນ, ໄປຂົນຂວາຍ, ໄປພະຍາຍາມເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະຄຳສັນລະເສີນ. ພຸດທະເຈົ້າຕຳໜິໄດ້, ຄັນເຈົ້າພະຍາຍາມເພື່ອລາບນີ້ນະ, ພະອົງຕຳໜິເລີຍ. ແລະ ສຸດທ້າຍຄືເຈົ້າຕ້ອງເປັນຜູ້ມີຄວາມອົດທົນອົດກັ້ນເດ້. ບໍ່ແມ່ນໄປກັ້ນອຸດຈາລະ, ກັ້ນປັດສາວະໃນບ້ານໃນເຮືອນໃນຕະກຸນຂອງເຂົາ ເພື່ອໃຫ້ເຂົານັບຖືເດ້, ບໍ່ແມ່ນຈັ່ງຊັ້ນ. ເຈົ້າຈະຕ້ອງອົດທົນອົດກັ້ນຕໍ່ຄວາມຫິວ, ຫິວປານໃດກໍຕ້ອງອົດທົນ, ກະຫາຍປານໃດກໍຕ້ອງອົດທົນ. ຕ້ອງອົດທົນອົດກັ້ນຕໍ່ຄວາມເຢັນ, ຄວາມຮ້ອນ, ໜາວປານໃດກໍຕ້ອງອົດ, ຮ້ອນປານໃດກໍຕ້ອງອົດ. ຕໍ່ເລືອບຍຸງລົມແດດ, ສັດເລືອຄານທັງຫຼາຍ, ແດດຮ້ອນປານໃດກໍອົດ, ອາກາດບໍ່ດີປານໃດກໍຕ້ອງອົດ, ຍຸງກັດ, ຮິ້ນຕອດກໍຕ້ອງອົດ. ອົດທົນຕໍ່ຄຳດ່າ, ຄຳວ່າ, ຄຳຖາກ, ຄຳຖາງຈິດໃຈ ທີ່ຄົນອື່ນດ່າວ່າມາ ແລະ ອົດທົນຕໍ່ທຸກຂະເວທະນາທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນຈາກໂລກໄພຕ່າງໆ ພໍທີ່ຈະພາກເອົາຊີວິດເຮົາໄປໄດ້. ເຈັບປວດທໍລະມານແສນສາຫັດປານຕາຍກໍຕ້ອງອົດທົນອົດກັ້ນແນວນັ້ນ. ເຈົ້າຢ່າໄປອົດກັ້ນປັດສາວະ, ກັ້ນອຸດຈາລະຕໍ່ໃນຕະກຸນເພື່ອໃຫ້ໄດ້ລາບສັກກາລະ. ໃຫ້ເຈົ້າອົດແບບນີ້, ເພິ່ນວ່າ, ໃຫ້ມີຄວາມອົດທົນແບບນີ້. ພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າຕັດເຕືອນເຮົາແບບນີ້ເດ້. ສະນັ້ນພວກເຮົານີ້ເປັນຜູ້ມີໂລກ, ເປັນຄົນໄຂ້, ເປັນຄົນປ່ວຍ. ເມື່ອເຈົ້າມີໂລກ, ເປັນຄົນໄຂ້, ເປັນຄົນປ່ວຍ, ເຈົ້າກໍຕ້ອງຮັກສາໂລກເດ້, ຢ່າປ່ອຍໃຫ້ມັນຊຳເຮື້ອ. ຄັນມັນຊຳເຮື້ອແລ້ວຮັກສາບໍ່ຫາຍເດ້. ເຈົ້າກໍຈະເປັນແບບນີ້ເຈົ້າໄປຕະຫຼອດ. ມີຄວາມສຸກບໍ່ແມ່ອອກ? ເວລາພໍ່ແມ່ອອກໂລບຢູ່ເລື້ອຍໆ ມີຄວາມສຸກບໍ່? ບໍ່ເດ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້, ໂລບແລ້ວຢາກໄດ້, ຢາກໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກໍເສຍໃຈ. ໄປຂໍອັນນີ້ນຳໝູ່, ໝູ່ໃຫ້ບໍ່ສົມດັ່ງທີ່ຕົວເອງຕ້ອງການ, ເສຍໃຈ. ຢາກໄດ້ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້, ເສຍໃຈ. ເນຍ ຄວາມໂລບມັນມີກຳລັງເດ້ເນາະ. ເອົາ ສົມມຸດວ່າອາຈານແກ່ນນີ້ ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ບາດໜ່ວຍນີ້ງາມຂະໜາດເລີຍ, ໄປຂໍນຳອາຈານສີແອ, ອາຈານສີແອບໍ່ໃຫ້ເປັນຈັ່ງໃດ? ຄຽດ ໂກດເຄືອງ ພະຍາບາດມາດຮ້າຍ, ທັງໆທີ່ບາດຕົວເອງກໍພໍມີໃສ່ອາຫານຢູ່ເດ້, ແຕ່ບໍ່, ຂ້ອຍຢາກໄດ້ໜ່ວຍນີ້, ມັນງາມ, ມັນລາຄາແພງກວ່າ, ມັນດີກວ່າ. ນີ້ມັນບໍ່ສັນໂດດ ຈະເປັນຈັ່ງໃດລະ? ກໍຕ້ອງໄປຂໍໝູ່, ໝູ່ບໍ່ໃຫ້ກໍໂກດອີກເນາະ. ບາງເທື່ອລະບໍ່ຂໍ, ບໍ່ໄດ້ກໍຢ່າ, ຂ້ອຍຊິໄປຫາໂຍມຄົນນີ້, ຂ້ອຍຊິໄປປະຈົບປະແຈງເຂົາ, ເຮັດໃຫ້ເຂົາຮູ້ວ່າຂ້ອຍມີສັດທາ, ມີສິນ, ມີສຸດຕະຈາຄະປັນຍາ, ເຂົາຈະມາເຄົາລົບເຫຼື້ອມໃສຂ້ອຍ ແລະ ເຂົາຈະນຳມາຖວາຍຂ້ອຍ. ເນຍ ເປັນໄປແບບນີ້ເດ້ເນຍ. ກໍພະຍາຍາມໄປແຫຼະບັດເນຍ, ພະຍາຍາມໄປສູ່ຕະກຸນຂອງເຂົາ. ໂທດມັນກໍຕາມມາ, ສິ່ງຕ່າງໆ ມັນຊຳເຮື້ອແລ້ວບໍ່ດີເນາະ, ໂລກໃຈຂອງພວກເຮົານີ້ນະ. ສະນັ້ນເດີ, ເມື່ອເຮົາມາຮູ້ວ່າຕົວເອງເປັນໂລກໃຈແລ້ວ, ແລະ ໂລກໃຈນີ້ນະ ມັນກິນຢາອີ່ຫຍັງມັນກໍບໍ່ຫາຍ. ມັນຕ້ອງກິນທຳມະໂອສົດ, ຕ້ອງບໍລິໂພກທຳມະໂອສົດ, ຕ້ອງເອົາທຳມະໂອສົດມາຮັກສາ. ທຳມະຄຳສອນຂອງພະພຸດທະເຈົ້າສະແດງໄວ້ໃນພະໄຕປິດົກນະ, ເປັນເຄື່ອງບຳບັດຮັກສາໂລກໃຈຂອງບຸກຄົນ. ເຮົາມາບວດໃນທຳວິໄນນີ້ນະ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄູບາອາຈານເອງກໍຕາມ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄາລະວາດຍາດໂຍມ, ແມ່ຊີພໍ່ຂາວກໍຕາມ, ເຮົາຕ້ອງການຈະບຳບັດໂລກໃຈເດ້ນີ້. ເຮົາຮູ້ວ່າເຮົານີ້ເປັນໂລກຢູ່ຕອນນີ້, ມັນບົກຜ່ອງ, ໂລກມັນສຽດແທງຈິດໃຈຢູ່ຕະຫຼອດເລີຍ. ມາຫາທຳມະໂອສົດ, ເຮົາກໍຕ້ອງສະແຫວງຫາທຳມະໂອສົດ, ຢ່າຂີ້ຄ້ານ, ຢ່າມັກງ່າຍໃນການຟັງທຳ, ໃນການປະຕິບັດທຳ, ໃນການທ່ອງບົນສາທະຍາຍທຳ. ຕ້ອງພະຍາຍາມສະສົມເນາະ, ສະສົມສຸດຕາວຸດນີ້ນະ ໃຫ້ມັນເປັນຢາ. ໂອ້ ໂລບເກີດຂຶ້ນແລ້ວ, ຂ້ອຍຕ້ອງຈະເລີນອະສຸພະ. ໂກດເກີດຂຶ້ນແລ້ວ, ຂ້ອຍຕ້ອງຈະເລີນເມດຕາ. ຫຼົງເກີດຂຶ້ນແລ້ວ, ຂ້ອຍຕ້ອງຈະເລີນປັນຍາ, ຂ້ອຍຕ້ອງຈະເລີນສະຕິປັດຖານ ເປັນຕົ້ນ. ເຮົາກໍຕ້ອງເຮັດແບບນີ້ນະ. ສະນັ້ນຝາກໄວ້ແນວນີ້ເນາະ, ມື້ນີ້ຄົງຈະບໍ່ໄດ້ເວົ້າອີ່ຫຍັງຫຼວງຫຼາຍ, ເນື່ອງຈາກວ່າອາກາດກໍຮ້ອນເດ້. ອາຈານກະສອນມາແຕ່ເຊົ້າມື້ນີ້ ກໍບໍ່ໄດ້ພັກເລີຍ, ກໍຄົງຈະພໍສົມຄວນ. ກໍຂໍນຳທຳມະເລັກນ້ອຍມາເປັນບັນນາການໃຫ້ກັບຄູບາອາຈານ, ຍາດໂຍມ, ພໍ່ຊີແມ່ຂາວໝົດສູ່ຄົນ. ເມື່ອເຮົາຮູ້ວ່າເຮົາເປັນໂລກ, ກໍໃຫ້ສະແຫວງຫາໝໍ ແລະ ເອົາຢາມາບຳບັດ, ເຮົາຈັ່ງຊິຢູ່ຢ່າງຜາສຸກ. ມື້ນີ້ ການກ່າວທຳມະກໍຄົງຈະພໍສົມຄວນ. ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຍາດຕິທຳໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຂໍໃຫ້ບຸນນີ້ຈົ່ງເປັນປັດໄຈອຳນວຍອວຍໄຊໃຫ້ທຸກຄົນທຸກທ່ານ, ຈົ່ງເປັນຜູ້ມີສະຕິ, ມີປັນຍາ, ໄດ້ຮູ້ແຈ້ງແທງຕະຫຼອດໃນພະສັດທຳຄຳສັ່ງສອນຂອງພະສຳມາສຳພຸດທະເຈົ້າ, ໄດ້ບັນລຸເຖິງມັກຜົນນິບພານໃນອະນາຄົດຕະການອັນໃກ້ນີ້ ໂດຍທົ່ວກັນ ທຸກທ່ານທຸກຄົນເທີ້ນ.